Búgingi kúnde Evropanı bilmedim, biraq biziń Ózbekstanda hám tirajlar kem. Ózbekstan boylap 30 million xalıq, 30 millionnan zıyat xalıq bolatuǵın bolsa, házirgi kúnde bir 3000 dana kitap basıladı. Hár kitaptıń tirajı 3000 dana bolıp basıladı. Sol waqıtta Tólepbergen Qayıpbergenovtıń kitapları «Roman-gazeta» degenniń ózinde 1,5 million tirajda basılǵan edi, sol Qayıpbergenov rus tilinde. Mine, sol zaman, bunnan 30-40 jıl burınǵı zamannıń zayılı menen qaraqalpaq jazıwshıların, ásirese Tólepbergen Qayıpbergenovtı pútkil dúnya, kontinentler bildi. Mine, Yaponiyada ol kisiniń kitapları basılıp shıqtı. Rus tilinde, eston tilinde, pribalt xalıqları tilinde, belorus tilinde, ukrain tilinde Qayıpbergenovtıń kitapları basılıp shıqtı. Qayıpbergenov 2003-jılda, ózlerińiz bilesizler, sol jerde, Tapskarada, mine, Dóńgelek teatr degen jayda, mine, sol jerden de ústine tur. Sol jerde Islam Karimov degen Ózbekstannıń birinshi prezidenti ol kisige Nókistiń 70 jıllıǵı menen qatar Ózbekstan Qaharmanı degen belgini sol jerge kelip tapsırǵan edi Tapskaraǵa. Aradan 2 jıl ótkennen keyin Ibrayım Yusupov Ózbekstan Qaharmanı degen ataqqa iye boldı. Mine, sol kisiler salıp ketken jol menen házir qaraqalpaq ádebiyatı dawam etip atırıptı. Búgingi zamanǵa ayaq qosıwǵa háreket qılıp atırıptı. Tilekke qarsı, bayaǵıday kóp tirajdaǵı kitaplar házir basılmaydı. Kitapqa qızıǵıwshılıq, elektron ommaviy axborot vositalari deydi. Elektron jazıwlarǵa kóbirek ótip ketti kitap oqıwshılarımız. Sol sebepli hám házirgi kúnde kitaplardıń tirajı 1000 dana, 500 dana bolıp basılıp atırıptı. Búgingi kúni hám Qaraqalpaqstan Jazıwshılar awqamında 100den aslam professional jazıwshılar xızmet qılıp atırıptı. 100den aslam shayırlar, jazıwshılar, awdarmashılar. Mine, Ózbekstan húkimeti, Prezidentimiz, Qaraqalpaqstan húkimeti, Joqarı Keńesi qaraqalpaq ádebiyatına júdá úlken dıqqat awdarıp, qaratıp atırıptı. Sol keyingi, bıyıldıń ózinde biz qaraqalpaq ádebiyatı kúnlerin Xorezmde, Tashkent wálayatında, Tashkent sháhárinde hám Samarqand sháhárinde ótkerip qayttıq. Jaqında ǵana Samarqand sháhárine bardıq. Samarqand endi pútkilley ózgerip ketken, barıp kórseńler boladı. Keyingi waqıtta júdá úlken ózgerisler, mine, muzeyimizdiń ózi házir, men oylayman, jáhán standartlarına, mine, servis boyınsha, basqa tarawlar boyınsha, óziniń eksponatları boyınsha xalıqaralıq standartlarǵa juwap bere aladı dep oylayman. Sebebi, mine, sonsha jerden, kim biledi qayerden kelgenin, házir turistler kelip, qáwimlesip, joqarıǵa kóterilip, ekspoziciyanıń, muzeydiń eksponatların kóriwge qızıǵıp atırıptı. Men oylayman, Qaraqalpaqstanda júrip, Qaraqalpaqstannıń ózinde jasap, kóbirek turmıstıń ǵalma-ǵalları menen júrgen jurtlaslarımız, watanlaslarımız kóp. Mine, sizler hám, múmkin, birazlarıńız birinshi márte kelip atqan shıǵarsız, mine, qariyalar hápteliginiń kezinde. Bar shıǵar birinshi márte kelip atqanlar. Bunday muzeyler dúnyada júdá kem. Bul muzeydiń tiykarı, qızıqtıratuǵın sterjeni, men oylayman, qaraqalpaq xalqınıń milliy mádeniyatı. Basqa, mine, Ózbekstannıń ózinde 130dan zıyat milletler jasaytuǵın bolsa, sonıń ishinde hár millet ózinshe, óziniń mádeniyatına, óziniń ádebiyatı, úrp-ádet, dástúri, mine, birewge sálem bergennen, qonaq kútkennen baslap mádeniyat ǵoy endi bári. Sol, demek, qaraqalpaqlardıń mádeniyatı basqa xalıqlardıń mádeniyatınan óziniń ózgesheligi menen kózge túsip turadı. Qayer bir qızıqtıradı. Máselen, toylarda ya qonaq kútse, qonaqtıń aldına bas ákelip qoyadı ǵoy, basqa xalıqlarda ol basqasha túsiniwi múmkin, biraq bizde sol mádeniyat. Mine, sonday óziniń kewlindegi naǵısların, mine, tawarǵa ótkergen, tasqa ótkergen, súyekke ótkergen, kewlindegi ármanların óziniń, mine, kórkem ónerinde qaldırǵan qaraqalpaq. Sonı kóriwge jáhánnan kelip atırıptı. Bayaǵıda birew aytqan eken, bunnan jamanında hám toyǵa barǵanman dep. Sonday biziń qaraqalpaqtıń jigit-qızlarına, xalqına ne bolıptı, kelip kórsin bizni. Basqa millet wákilleri hám, hesh qanday bu jerde birew-birewge qarama-qarsı turatuǵın heshteńe joq. Qaraqalpaq, Qudayǵa shúkir, mine, qansha milletler wákilleri jasap atırıptı bu jerde. Quda-qudaǵay, tuwǵan-tuwısqan bolıp kettik. Qazaq penen, ózbek penen, koreyler menen, ruslar menen, belorus pa, ukrain ba, hámmesi xalıqta bar. Búgingi kúni, mine, qaraqalpaq ádebiyatınıń bir licosı sıpatında Savickiy atındaǵı muzeyimiz islep turıptı. Qalǵan jaǵında, Quda qálese, házir eksponatlardı tamashalap, neshinshi ásirge barasız, neshinshi ásirden qaytasız. Qaraqalpaq ádebiyatı jóninde sizdi qızıqtırǵan sawallar bolsa, endi márhamat, biymálel. Esitkensiz, júdá záberdes shayır boldı qaraqalpaq ádebiyatında, Ózbekstan xalıq shayırı, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı. Onnan keyin Ibrayım Yusupovtı bilesizler. Tólepbergen Qayıpbergenovtı bilesizler. Endi olar menen sizler kópshiligińiz zamanlas boldıńız, qatar jasadıńlar, ol kisilerdi kórdińler. Mine, sovet zamanınan ótip, ol kisiler Ózbekstan Respublikası ǵárezsizligi zamanında hám jasadı, ekewi hám Ózbekstan Qaharmanı degen ataqqa iye boldı. Ibrayım Yusupov 2008-jılda, Tólepbergen aǵa 2010-jılda álemnen ótti. Ekewi hám Qaraqalpaqstan mámleketlik sıylıǵınıń laureatı boldı. Tólepbergen Qayıpbergenov SSR mámleketlik sıylıǵınıń laureatı boldı. Jiyenshe sen. Awa, raxmet. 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 Saw bol. Saw bol. Siziń aǵańızdı biziń muzeydiń bári oqıdı. Raxmet. Saw bol. Raxmet. Saw bol.